Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Kami lo. Aku dulu. Salah, dengar. Jangan dia, jangan dia. Awas. Menunggu. Kasih. Kasih. Oi, salaman. Kain makanan. Nah, sini. Ini gadis mata, apa namanya ini? Baca. Ambilkan nasi, ya. Ini, ya. Nah, tahu ini di situ. Nasi, ini nasi. Nasi ambek mulai di sini. Nah. Nah, dia juga kalau penting, macam tu. Punya ngantar di tolak pula. Dia begase payah ngandung ni. Makan dikit, makan dikit. Awai. Dia sih lah. Dia bisa lah, apa itu aja. Tak, anak. Minta kue, minta kue ni, tu nah. Nah. Minta, oi. Minta, oi. Kue, buka di sini. Makanlah, kau cukup tu pula. Makanlah. Au. Anak anu ni tak, badai depan tu tak. Hai. Ian, kamu tahu, Ian? Beda.